Man Bwanan Kiribati iroun Memen Boikawai. E a tia te Minita ibukin Kaneweaba, Business, Karaobwai ao Boboti ni kamatoa n taekinna bwa e a tauraoi ngkai ni bwaka te mwane ni motirawa ibukiia taani mwakuri n te private sector ke business ma kambana ake a bwaibwai iai aomata. N ana maroro Bootii Nauan ao e taku bwa e a tia ana babaire Cabinet iaon kainibaire ke policy ake a kainnanoaki ibukin kabwakaan te mwane ni motirawa aio. E taku Bootii bwa e riki te mwarara nakon bwakan te mwane ni motirawa aio man bwaai tabeua ake a kantaningaaki ni kakoroan nanoia irouia taani mwakuri. E katuruturua te Minita are e na bon tii bwaka te mwane ni motirawa aio nakoia business ake a tauaki mwiia ke ni VAT registered. E anga ana karabwarabwa Bootii Nauan nakoia taani kamwakuri ao taani mwakuri n taiani business ibukin aia taotaonakinnano ao ni kaungaia ibukin te ikarekebai ibukin karaoan tibwangaia aika kakawaki ibukiia te botannaomata. E mena ngkai ana tiim te aobiti are taua ao n tararua mwin te itoman iaon Kiribati ae te Communications Commission of Kiribati ke te CCK i Abaiang ibukin tuoan korakoran ao raoiroin ana service te mobile tareboon ao te Wi-Fi iaon te abamwakoro aio. E taku te Engineering Manager n te CCK ae Tianaki Tongaua nakon ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati bwa itera ake a tuoaki bon te signal, tein ao korakoran ana service te mobile ao aia taneiai taani kamaenana te service iaon te abamwakoro ae bwanin ma kanganga ake a tia ni kakaitibo ma ngaai ni kamaenanaan te mobile tareboon. Iaon te Wi-Fi ao e boboto te tutuo iaon taabo ake a maiu iai ao taabo ake a aki maiu iai, korakorana ma abwakin ao raroan te tabo are e raoiroi iai ma ana service ao tabeua riki. E taku Tianaki bwa iai kainnanoan karaoan te tutuo iaon Abaiang ngkai e kamaenanaaki n te tai aei te mast ae 20 nakon 30 te mita rietana ao tiaki te taua ke te tower ae 45 te mita rietana are e kamaenanaaki ngkoa. E na tibwaaki ana ribooti te tiim aio nakon te tautaeka ibukin karaoan tabena ake a kainnanoaki ao nakoia naba taan anga te service ibukin kanakoraoan bwaai ni kabane. E a tia te Minita ibukin Mwakurian Karikirake ao Kateimatoan Korakora ke te MISE ae Willie Toatake ni katabena te burokuraem n takakaro ae boou ae te Kiribati Just Play n te Betio Sport Complex n te Katenibong ae nako. N ana maroro ao e taku Willie bwa e moan bobouaki karaoan te burokuraem aio man te botaki ni butiboro n te Betebeke ae te Oceania Football Confederation ke te OFC n 2009, ma te kantaninga iai bwa e na karikirakea maiuakinan te takakaro irouia ataein te reirei. A taketenaki n te burokuraem aio ataein te reirei are man 6 nakon 12 te ririki. E taku Willie bwa e na ibuobuoki te burokuraem aio ni karikirakea ao ni karababaa aia atatai ataein te reirei n taian takakaro ake a na kona n reiakin i nanoan ao itinanikun te reirei. E barongaaki te burokuraem aei man te botaki ni butiboro i Kiribati ae te Kiribati Island Football Association ke te KIFA ao ni boutokaaki man te MWYSA, Aobitin te Mauri ao Katoki Aoraki, Botaki n Reirei ao Aobitin te MISE. Iaon kawaina ni waaki te kataneiai nakoia taan reirei ni preschool ni kabane iaon Kiribati iaon te kanoan reirei ke te curriculum ae boou ibukiia ataein te ririki are 3, 4 ao 5. E taku ana rongorongo Aobitin te Botaki n Reirei bwa iai te kantaninga bwa imwin te kataneiai aei ao a na kona master trainers ke taan kataneiaia taan reirei ni waakina te reirei nakoia taan reirei ni preschool. E na boboto te kataneiai are a na anganaki taan reirei ni preschool aikai iaon kabonganakin te ECCE framework ke te kainibaire ibukin te kanoan reirei ibukiia preschool ao te Guide for Framework ke te boki ni kairi ibukiia taan reirei. E nakon 25 master trainers man Aobitin te Botaki n Reirei aika kakaokoro n aron te CDRC, te KIT, te SIU, te ECCE ao te Primary, te USP ma Botakin Aaro iaon Tarawa Teinainano ma Betio ake a tia ni karaoaki kataneiai aio nakoia ibukin waakinan te kataneiai iaon te kanoan reirei ae boou aei. E karaoaki te kataneiai aio inanon nimabong n ana boardroom mwaangan te Botaki n Reirei ae te Exam Unit i Bikenibeu. Rongorongon te Betebeke. E a tia ni katanoataaki te kanganga ke te state of emergency i Vanuatu imwin uruakin kateitei ao auti ni maeka ni korakoran te angibuaka ae Tropical Cyclone Judy. E nako aio imwin oreakin naba te aba aio n te kauoua n angibuaka ae Cyclone Kevin. N te aoa 2 n tain ikekei ao e mena te angibuaka aio 165 te kiromita i maeaki maeaon Santo ao 225 te kiromita i maeaon meang maeaon Malekula. A kamaiuaki ngkai kauring ke red alert ibukin Sanma, Malampa ao Penama ngke a katautauaki bwa a na rotaki mwakoro aikai ni korakoran te ang ae urubwai aio inanon 12 te aoa ma ngkai. A maiu naba ngkai kauring aika yellow alert ibukin mwakoro aika Torba ao Shefa. E ngae n anne ao e riki naba te mwaeiei ae 6.5 te magnitude korakorana ni marawan Vanuatu. E ribootinna ana botaki Amerika are e tau mwin mwaeiei bwa e riki te mwaeiei aio imwin 5 n te ingabong n tain ikekei n te nano ae 10 te kiromita. Akea te kauring iaon te tsunami ae e a tia ni kanakoaki. E a tia Tiaina ni katanoata katean te centre are e na kona ni karekebai iai ma aban te Betebeke ibukin kauarerekean kanganga aika karina. E na riki kaawan Tiaina mai maiaki ae Jiangmen bwa e na kateaki iai te aobiti aei ibukin te reitaki. A kantaningaia aobitia bwa e na ibuobuoki te waaki aio ni kakorakora kaitaraan ana mwakuri bibitakin kanoan boong. E iraki katabenan katean te centre aio iroun ana tia tei te tautaeka n Tiaina ibukin aban te Betebeke ae Qian Bo, taan tei ke diplomats man aban te Betebeke ao aobitia mai eta tabeman. Iaan te reita ni waaki aio ao e na tauraoi Tiaina n tibwauai waare ao rongorongo, rabakau ao bwaai ni mwakuri ma aban te Betebeke ibukin tobwaan kanganga ake a itaramata ngkai n te Betebeke. E a tia te botaki ni bureitiman n atun kaawan Papua New Guinea ae Port Moresby ni katikiia tabeman raoia ni bureitiman ibukin kanamakinaia ni kabonakoa ao ni kabongana te drug ae te methamphetamine. E kinaaki te drug aio ni kauarerekean arana ae te meth ke te ice, ao e kakabonakoaki ngkai i nanon kawai i Port Moresby ma boon 5 te gram ae nneaki i nanon plastics aika uarereke ae 1000 te kina ke 284 te taara n Amerika. E taku te kauoman ni kamitina ni bureitiman ikekei ae Donald Yamasombi ni maroroona ma te newspaper ae te Post Courier bwa ti te bo te drug aio ma te boom ae tataninga rebwetauana ngkai e teimatoa ni kabonakoaki irouia aomata aika mwaiti i Port Moresby. N te tai aei ao a tia bureitiman ni katika ao n tiatina temanna te bureitiman are e a tia ni kaotinakoaki ni boon kaotinakoana ae 1000 te kina, ao a tia ni manga katikaki riki uoman i nanon uoua te bong n nako. Rongorongon aonnaba. E a tia ana Beretitenti Rutia Vladimir Putin n taekinna bwa e a tia te botaki n iowawa teuana mai Ukraine n rinnakoa mwakoron Rutia i rarikin tiana ke ana boota ae Bryansk n te Kaabong ao ni katiia kaain te mwakoro aio n aki akaka. E taku te kowana n te aono aio bwa a tia kaain te botaki n iowawa mai Ukraine aio ni katiia te kaa tewaana n te kaawa ae Lyubechane ao n tiringiia uoman mwaane ao ni kaikoaka te tei te mwaane ae 10 ana ririki ni maiu. E kakewea Ukraine ana bukibuki Rutia aio. E tuai moa kona ni kamatoaki te kanganga ae kanamakinaki aio irouia rabwata aika inaomata. E a tia taokitaia maate n tua nakon te BBC bwa e a tia ni kerake bootan mwaitiia aomata ake a mate ni kuratin te train n te Kauabong i Greece nakon 57. E taku Eleni Zaggelidou, temanna mai buakoia 10 taokitaia maate ake a mwakuria te kakae ke te investigation aio, bwa a tia n anaaki DNA man 57 rabwataia aomata aika bwanin. E ngae n anne ao e taku te minita n te tautaeka temanna bwa e a tia n rotaki kaubwain Greece i nanon te 2000 ni karika akean te karinimwane nakon kawain taian trains. A teweia ma mwaati ni kaotinano taan mwakuri n te train n te Kaabong imwin te kabuanibwai aio, ao ni bukina te tautaeka ibukin ana aki tabe raoi. E raka iaon 2000 aomata aika a tokara aia kauabong ni mwaati ni kaawa aika Athens ao Thessaloniki, ni kaota aki kukureia n te kabuanibwai are e riki i rarikin te kaawa ae Larissa. Ao e a tia te katorotoro ao te aki boraoi n iango iaon ana buaka Rutia iaon Ukraine n taua aon te maroro ni bowiia aban te aonnaba ake a kaubwai ae te G20, ao n taku India are e runga te bowi aio bwa a na akea te boraoi n reitaki ae e na kona n otinako man te bowi aio. E taku ana tia koroboki Amerika ibukin aba bwa e a tia te bowi aio n rangi n nakobuaka man ana buaka Rutia, ao akea nanona ao aana. A bukinaki aban maeao iroun ana minita Rutia ibukin aba ianena ni karaoi mwakuri ni kaunun ao ni kakamaku. E a tia India n tangiria bwa e na kabotoaki kanoan te bowi aio iaon kanganga ake a rotaki iai aba ake a rikirake, ma e taku India bwa e bon aki kona n reke etin te kakaokoro n iango iaon te buaka are iaon Ukraine. Ao a tia uoman aomata ake a reke maiuia man tiringakiia i batabata n 1921 ni kaawan Amerika ae Tulsa ni kamatoaki rikiia bwa kaain Ghana. Nei Viola Fletcher, 108 ana ririki, ao mwanena ae Hughes Van Ellis, 102 ana ririki, bon uoman mai buakoia teniman aomata ake a reke maiuia n te mwakuri n iowawa arei aika teimatoa ngkai ni maiu. E nakon 300 taan maeka aika i batabata n te kaawa ae kaubwai ae Greenwood, are e a kinaaki ngkoa ngkekei n arana ae te Black Wall Street, aika tiringaki ao ni kabuokaki aia auti ao aia bitineti irouia kaeng ni matang ke mainaina. E karaoaki te botaki ibukin kamatoakiia kaara aikai bwa kaain Ghana n ana aobiti ke ana embassy Ghana n atun kaawan Amerika ae Washington DC. Ao akanne rongorongo man Bwanan Kiribati.